No i napoczło sie. Wandrowali my ze Cikym ôd szynku do szynku, ôd kaczmy do kaczmy, ôd sztrudacha do sztrudacha, aże ci nos chyciła, ôgarła jakoś ćma, nieprzenikniōno, tajymno, w torej ćmiwki niy szło już po przińściu do sia poszkopić. Kej my już postrudali, pozbiyrali te swoje ôzdyrgotane, ściorane ze zwłoki do kupy, coby byli chocia deczko podane na ludzi, spōmnieli my sie, chocia moc procnie, iże przecã mo być szpil. Ôkrzysili my sie ino szykownym zajdlym piwa i pokackali sie my sklupiałe i przygniynte do ziymi, do pierōnowego ôszkliwego na piwo, na kaca naszego kafyju. Wyglōndali my jak wyforskane kanoldy, kacynjamer dzierżoł ci nos festelnie, ale kac kacym, a po szpilu werci sie, co jo tyż godōm, naisto przinoleży sie jakoś halbecka abo kana wina wysłepać ze naszymi kamratami fusbalokami. Wleźli my rajn do tego madziara, a sam prōzno, żodnego chopa driny, ino we taki maluśki garderobie była szatniorka, kero zdrziła na Abrahama, brała jōm ci drzymota. A czamu sam je tak prōzno? Udało mi sie procnie pora słōwecek do kupy poskłodać. A jakimu dyć niy miało sam być prōzno? Ździebko znerwowano ôdpowiedziała szatniorka, kero my nogle ôcucili. No, przeca bōł szpil, niy? Godōm paternie do tyj zmierzłej baby. Mieli my sam to terozki na ôdwieczerz ôblywać, fajerować. Chopie, chopie, jaki szpil, jake ôblywanie, co za fajerowanie? Wyprościła ci sie szatniorka, a jeji zmarszczki zwinyli sie we pytajnik, we tako fragecycha, jakby to pedzieli Niymcy. No przeca nasze karlusy wklupali Gōrnikowi Zobrze aże 3 do nula, a dyciś dzisiej je strzoda, bōł szpil. Ta lampucera ôzdziawiła gymba, tako ci jōm wziyna dziwota, iże blank słōwecka nojprzodzi niy poradziła wypedzieć. Ale jakoś sie spamiyntała i rzekła: Chopcy, chopcy, tyn szpil bōł bez strzoda, tela, co tydziyń tymu nazod. A my doimyntnie zgupnyli, chocia jeszcze ôka mrzik tymu zdowało sie nōm, iże wysłepano gorzoła niy ôstawiła we naszych filipach żodnego placu na srogsze ôgupniyncie, niźli ôsfaklowała. Kejsik indzij zaś ôsprawiołech ze znajōmkym, kery spōminoł downiyjsze, ônegdajsze klyty, kerych jo blank niy pamiyntōm. Nic a nic. Przeca, chopie, niy byłeś ôżarty, niy łaziłeś po sztyruch, rzeknōł ci mi ôn. A byłech, byłech, tela, no co ôn sie niy kapnōł, bo przeca niy trza sie ôbalić, wykopyrtnōńć zarozki, coby tyn machmol, ta gorzoła zaćmiła filip. Kej indzij zaś ôcuciłech sie do kupy ze psym we prykolu, a przeca te, kere mie blank dobrze znajōm, miarkujōm, iże jo niy cierpia psōw. A to je blank inkszo bojka, niy byda sam ô tym dzisiej beroł. Ale to niy dziwota. Take zaniki pamiyńci to piyrszy sygnal ôstrzegawczy, cycha, iże zucht, nałōg rujnuje, kleci do prōzna twoja mōzgownica. Skapnōłech sie, co u mie skuplowały sie dwie zajty jednego cowieka. Słepać tyż moc poradziłech, a po takim duldaniu bez kielanoście dugich dni poradziłech se siednōńć i już zaś ci pora godzin bele co, bardzo ô bele cym szkryflać. Chciołbych sam wciepnōńć terozki na ôstatek take gryfne słowecka, tela co po polskimu. Spōmnieli mi sie ône bez cufal, a napisoł je bōł jedyn istny Julian Wieniawski, kery we jego Wędrówkach delegata pisoł tak: Z gryzmoleniem tak jak z trunkiem, zakosztujesz, wstrząśnie tobą albo zemdli. Pociągniesz drugi raz, miło. Trzeci raz, błogo. Czwarty, bardzo miło. Piąty, jeszcze milej. I ani się spostrzegł, jak ni stąd, ni zowąd nałogowym zostałeś pijakiem.